जय राम जी की दादा, आज घणा दिन में तमारा से मुलाकात हुई री है। तो दादा, हूँ तमारे एक बात बताई रियो हूँ कि गांव में एक डोकरी माई रहती थी पीछे। अब उनी डोकरी माई का दो छोरा, दोई शहर में नौकरी करने चली गया दादा। वा एकली बिचारी, जब तक उससे काम बनियो ठीक है, नी तो फिर वा एक दिन उन्ने सोचियो कि चला अपन तो शहर में चला। दोई छोरा ना वहाँ शहर में एक अच्छो आलीशान बड़ो बंगलो ले लियो ना, वहाँ रे मजे में दादा। अब वा डोकरी पहुंची तो उके देखी ने वी बहू बेटा ना तो, और या कहाँ से आई गी, पतो पूछते पूछते पहुंची गई वहाँ। तो वी दोई बहू ना के, "अरे, अरे जी, तम आई गया?" बोले, "हाँ, हूँ यहाँ आई गई।" तो बोले, "अरे भैया, तम तो गलत टेम पे आया।" बोले, "क्यों?" बोले, "हम तो 4 दिन बाद सगळा घूमने जाई रिया है, हमने तो टिकट भी कराई लिया, अब यहाँ तम कसे रोगा एकला?" तो डोकरी ने क्यो, "तम फिकर मत करो, हूँ भी 4 दिन सारू ज आई हूँ। 4 दिन बाद हूँ म्हारे चली जाऊँ वहाँ, तम तमारे चली जाओ।" तो फिर उनके शांति हुई कि चलो 4 दिन सारू ज आई या तो। अब दादा, उना एक छोरा का यहाँ एक छोरी ने एक छोरा का यहाँ छोरो, दोई का यहाँ एक एक छोर छोरी। अब वी छोर छोरी तो दोई खुश होवे मजे में। "ओ दादी," बोले, "हमारा स्कूल में बच्चा ना बोले, हमारी दादी कहानी सुनाए, कहानी सुनाए। दादी, तम तो हमारा कन रो ज नी।" दादी ने क्यो, "हूँ यहाँ ज रूँगा बेटा।" बोले, "सही में दादी माँ?" बोले, "हाँ।" तो वी छोर छोरी के, "कहानी सुनाओ, कहानी सुनाओ।" अब वा बैठी तो कहानी सुनाई उनके, कहानी अच्छी लगी। छोर छोरी भी दादी का ने अच्छा लग्या। वो छोरी ने भी अच्छी, फिर छोरी ने स्कूल की कोई अच्छी कहानी सुनाई दी। तो डोकरी ने खुश हुई ने पेटी में से एक सोना को सिक्को हेड़ी ने दियो उके। अब वो छोरी उकी माई कन ली गई, तो वो उकी माई ने देखियो, "अरे, कहाँ से लाई?" बोले, "दादी जी ने दियो।" "ओहो, दादी जी ने दियो, दादी जी ने दियो।" वा गई उकी जेठानी कने, बोले, "देखो तो या जी ने सिक्को दियो।" वो जेठानी गई, "क्यों जी, उनी छोरी के तमने सिक्को दियो?" बोले, "हाँ बेटा।" "ने म्हारा छोरा के नी दियो?" "ले, तू भी ले ले थारा छोरा को सिक्को।" उके भी दी दियो। ने वो उन्ने जिनी पेटी में से हेड़ी, उके खड़ड़ खड़ड़ बजावे वो, तो उनके लग्यो कि इका कने हजू सिक्का ना है। अब वी सगळा चारी, दोई छोरा न दोई बहू, चारी बात करे, बोले, "डोकरी कने नरा सिक्का है।" अब चारी गया बात करने, "माँ, ये सिक्का ना?" तो बोले, "बेटा, वहाँ कहीं वो थारा बाऊजी जद मरया, तो वी कहाँ गाड़ी गया था, तो वी बाद में म्हके खोदना में घर से निकलया, तो ई लेके आई हूँ सिक्का। ने हजू कागज भी, अपना जमीन भी निकली।" बोले, "जमीन तो कहाँ थी, कहाँ?" "अरे, बाद में पटवारी ने आई ने क्यो कि तमारे नाम की जमीन है। पटवारी कागज में निकली ना, तो वो अपनी 40 बीघा जमीन निकली।" "40 बीघा?" बोले, "हाँ। तो उका कागज भी लाई हूँ, इन पेटी में पड़या है, म्हारे कई करनो? म्हारा बाद तमारा दोई का ज है दादा, दोई बाटी लीजो जमीन।" ठीक है, अब सगळा चारी का चारी बोले, "अरे यार, या तो अब इनी जी के जाने नी देनो।" हाँ, तो अब वो 4 दिन हुआ ने जी के, के "अब जाऊँ हूँ, तमारे भी जानो है।" "नी, नी, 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 हमने तो घूमनो कैंसिल कर दियो।" चारी बहू बेटा एक साथ बोलिया, "हमने तो घूमनो कैंसिल कर दियो, हम तो यहाँ ज रांगा, तमारी सेवा करांगा, तमारे जाने न दा काम।" ने आओ, वो डोकरी के मजे में चाय ने पानी ना, नाश्तो ना, अच्छो खानो ना, खूब सेवा चाकरी हुई, खूब सेवा चाकरी हुई। अब उनने क्यो कि "आगे डोकरी मरेगी, उका बाद देखांगा, दे तो सही।" वो डोकरी में तालो लग्यो, कोई के चाबी नी दे। ने सेवा खूब करी, थोड़ा दिन बाद डोकरी चल बसी। तो उनने कई करियो कि पेला उकी पेटी को तालो तोड़ियो, है नी? अब डोकरी गई, तो उनने पेटी को तालो तोड़ियो, तो देखे, उमें तो कई भी नी, भाटा है दादा, खाली वी दो सिक्का था, जो उन्ने दे दिया, बाकी भाटा भरिया, और सगळा सन्न रही गया। फिर उकी वा चिट्ठी पढ़ी, तो उमें, वो डोकरी थोड़ी बहुत पढ़ी लिखी थी दादा, तो उन्ने चिट्ठी लिखी दी थी, "म्हारा दोई बेटा ने दोई बहू ना, ने पोता पोती सगळा खुश रो, आराम से रो, तमने म्हारी आखिरी आखिरी अच्छी सेवा करी, पण बेटा म्हारा कने कई है ही नी, थोड़ी सी रकम थी, तो वा बेची ने मने दो सोना का सिक्का बनवाई दिया था, ये तमारा दोई के दी दिया। अब कोई जमीन वमीन कई भी है ही नी, वो तो मने ऐसे ज क्यो थो।" तो दादा देखो, झूठ मूठ में सही, उनी डोकरी की उनने सेवा तो करी। तो दादा, खाली रुपया पैसा से कई नी है, अपना माँ बाप की अच्छी सेवा करो। दादा, धन दौलत तो कई नी है, माँ बाप का आशीर्वाद जो मिली जाए नी, वी सबसे बड़ी बात है दादा। तो आजकल कई है कि धन देखी ने सेवा करे, माँ बाप कन पैसो होय तो लोग ना सेवा करे, नी होय तो नी करे। तो दादा, अपना अपना माता पिता की अच्छी सेवा करो, उनका अच्छा आशीर्वाद लो। जय राम।